Tukuylla mashiyukkuna, imashinallatak kanakupankichik? Tukuykunallatak alliman kashpaka allipachami kapankichik. Kay rikuchik antawashapi Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Soy Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Kunanka kay Tunipampa llakta, Sansi Loma kuskapi kanakupanchik. Ari, wata paktaykunamanta yuyarishpa, chaymanta hatun raymita paktachishpa kanakupan. Estamos en la comunidad de Tunibamba, en el sector Sansi Loma, por aniversario de la comuna Tunibamba de Bellavista. De esta manera está realizando gran baile, baile de pareja con banda de San Roque, Nani Star. Bello paisaje. Mira, mira con las piedras. Dale, dale. Eso, así es que a toda la gente de acá de Cotacachi, de Ven, los gallos, 100 dólares, 2 dólares de plata. Kay Tunipampa llakta, 85 wata paktaykunamanta kay raymikunata paktachishpa kanakupan. Así es, la comunidad Tunibamba del sector Sansi Loma está realizando este baile como la entrada a la comunidad al cumplir 85 años de la comunidad. Shinapacha ñukanchik runakunapa kawsayka kapan. Mashna llakta tantarishka. Ari, imalla tarishkakunamanta kushikushpaka kashna raymikunatami paktachipan. Así es la vida de las comunidades. En este caso, la comunidad Tunibamba está festejando por el aniversario de comuna Tunibamba de Bellavista. Gracias por la vida jurídica, han logrado muchas obras, como luz eléctrica, empedrado, escuela, estadio, tierra comunitaria Tunipampa llaktapa allpa mama, entre otros. Baila, bacha con la Ari, chay shinami ñukanchik runakunapa kawsayka kapan. Ari, kay kawsaykunataka imashinata ñawpaman apana kapanchik, kunan, shamuy shamuy wiñay kuytsawakuna, wamrawakuna. Raymikunata tantanakushpa ruraykunataka ama chinkachipashun. Shinallatak Tunipampa llaktapa allpa mamata tarishkataka wakaychishpa, tantanakushpa, llankashpa, pukuchishpa katinata shinchiyachishpa allipacha kapanchikman. Ari, shinallatak ñukanchik hampikunamantapash yuyarishpa katinapacha, ashtawanpash shinallatak ñukanchik runa tantanakuytapash wakaychishpa katinapacha. Ñukanchik kikin kichwa shimitapash rimashpa rimashpa katina kapanchik, ama ñukanchik runakunapa rimay chinkarishpa kanakupachun. Shinallatak allpa mamata wakaychinata, kikin wiwakunapa wanukunawan wanunata, chaytapash yuyarishpa wakaychishpa katishpa alli kapanchikman. Así es nuestra cultura. La cultura de la unidad nos toca mantener. Ari, mashiyukkuna, chayshina kay Sansi Loma kuskamanta kay yaykuykunata paktachishpa kaparkami. De esta manera, del sector Sansi Loma han realizado la entrada con baile tradicional. Ari, shinapacha kumpashpa katinakupashkanchik, kikin mashiyukkunapi yuyashpa, kay rikuchik antawashapi kikin mashiyukkunata yanapak Rafael Pérez Anrango. Kashna rikchaykunataka kutin shuktak punchakunapipash apamuyta ushapanchikllami. De esta manera hemos demostrado la entrada del sector Sansi Loma de la comunidad de Tunibamba. Gracias, gracias por haber acompañado. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Que pase muy bien. Kutin tuparishun, tuparishun.